Azul, azul, yid-wen Massa Dalila, akked usmekti d usniles n kra n temsirin i wakken ad nessewjed iman-nneɣ i ukayad-nni ara d-yilin n lbiyam neɣ n lbak. Afud igerrzen ay uḥricen, afud igerrzen a tuḥricin. Ḍefrem-d ihi yid-i. Ass-agi ad nuɣal ɣer temsirt n uktawal. Aktawal icudden ɣer tmawalt. Akka, nessemras ayagi, ayen akken i teqqarem di tmawalt, i wakken ad tgerrzem asenfali s tira, iɣef i d-yettilin ɣef tmanya tneqqiḍin. Akken ad d-awin tmanya tneqqiḍin, ilaq ad teẓrem, ad tqadrem yakk ayen akken i teqqarem di tfelwit n uktazal, akked yiselmaden-nwen. Mi maɛlic, ad nuɣal ad d-nefk kra, akken qqaren akken, n tamiwin ɣef wayagi-nni, neɣ ɣef wamek ara naru asenfali s tira. Yakan awal aktawal d awal uddis, i yuddsen sin n wawalen, akta, i d-yekkan seg takti, awal d awal. Akka? Ihi, acu i d lmeɛna-s uktawal? D awalen itezzin ɣef yiwet n tekti, neɣ ɣef yiwen n usentel. Mi ara d-nefk amedya, ad d-naru awal ɣef uxxam neɣ ɣef twacult, yewwi-d ad d-nebder ayen akken itezzin ɣer twacult-nni, asentel. Ma ur ssineɣ ara ayen akken itezzin ɣer twacult, ur ssawaḍeɣ ara izen s uḍris-nni ara d-aruɣ. Ad d-nefk imedyaten. Amedya amezwaru, neṭṭef-d aktawal n uɣerbaz. Ma yella mmeslayeɣ-d ɣef uɣerbaz, ɣef unekcum i tikkelt tamezwarut ɣer uɣerbaz ma nefka-d amedya, neɣ ɣer taggara n useggas aɣurbiz, irkel yewwi-d ad sɛuɣ un bagage, akken qqaren akken, ad sɛuɣ ayen akken wis ara d-bennuɣ aḍris-nni. Mi yerriɣ ayagi deg wallaɣ-iw, meɛna-s ad iyi-yishil. A nefka-d kra imedyaten. Anelmad. Akken ad d-nebder anelmad, ad d-truḥ tekti-nni n uɣerbaz ar ɣur-wen, d tidet neɣ ala? Anelmad, imi d netta i d aḥric agejdan, neɣ d amur agejdan, neɣ d aferdis agejdan deg uɣerbaz, sin ɣer-s aselmad, adlis, imru, anemhal, tazmamt, aqrab, ɣɣar, dagi d amyag ɣur-wet, mačči d tanzeɣt. Ɣɣar, ɣɣar, ɣɣar i wakken ad trebḥeḍ, ɣɣar. Issin, issin tutlayt-ik. Lmed, lmed amezruy n tmurt-ik. Unuɣen, les dessins. Tazeqqa, tazeqqa. Tasmilt, asenfar. Ihi, tazeqqa, tasmilt d la classe akked salle. Tazeqqa d la salle, tasmilt d la classe. Asenfar, asenfar, isenfaren-nni, yaḥay, isenfaren n yinelmaden, tikwal amek fazen. Tagzemt, ma yella nruḥ ɣer tenga neɣ la matière, tanga, tangiwin, tutlayt tafransist, tutlayt tamaziɣt, tusnakt, ryaḍiyat, ixeddamen, akka, afrag, isɣimen, aṭas akken qqaren akken i nezmer ad d-nefk, cudden akk ɣer wanect-nni, alug, alug, nesɛa daɣen tazmamt, adlis, idlisen, ar taggara. Nefka-d amedya wis sin. Aktawal n tfekka n wemdan, ma nefka-d amedya neɣ n wemdan, aktawal n wemdan, dagi mi ara wen-d-fken aḍris ad d-tgelmem, aglam n wemdan ma nefka-d amedya, yewwi-d ad teẓrem akk ayakini, tiddi neɣ tibeddi, aqerru, acebbub, udem, allen, tibejjatin, d tiḥenkatin-nni, imuyag d leḥnak, anzar neɣ anzaren, icenfiren, tuɣmas, ifassen, iḍarren, ayen yakk icudden ɣer yiḥricen n tfekka. Amedya wis kraḍ, ad nefk kra imedyaten ɣef uktawal n waṭṭan. Teɣram yakan, llan kra i yeɣran neɣ teɣram, i teɣram merra. Wigi akka i sɛeddan lbiyam neɣ lbak, teɣram asegzi n waṭṭan. Akka, neɣ n tumant tagamant, neɣ asegzi n kra n wansay, asegzi n kra n wermud, ar taggara. Ihi, ma yella nefka-d amedya, yuḍen, ur ken-ɛniɣ. Yessufeɣ Rebbi aṭṭan ɣer s kra n win iɣer yejba. Ihi nefka-d yuḍen, asafar neɣ ddwa, yefcel, yeɛya, tasga, ulac anwa ur d-nettader tasga ur d-yesdukel yid-s amuḍin. Hatan, aḥric agejdan deg uktawal n waṭṭan d amuḍin, tasga n umuḍin. Acku yettaṭṭaf-it, tettaṭṭaf-it tesga. Tawla, amsujji neɣ ṭṭbib, ḥellu, yejji, ad yessejji, sbiṭar, asegnaf, ma yella nefka-t-id s tmaziɣt, ar taggara. Akka, ihi, aseqsi i d-ttmuddun s umata, yettuɣal-d s xilla useqsi-agi, a wen-d-inin, efk-d aktawal. Efk-d sin n wawalen neɣ sin n yiktawalen seg weḍris, ad tuɣalem ɣer weḍris-nni i wen-d-ittunefken akkenni, ad d-nadim awalen-nni icudden ɣer wayen akkenni, ɣer usentel-nni i wen-d-mudden. Fkiɣ-awen-d nekk asnas. Yeshel. Fkem-iyi-d aktawal n tsemhuyt n tefsut. Yeshel maḍi. Fkiɣ-awen-d aktawal n tegrest. Nesɛa tagrest, nesɛa tafsut, amwan, anebdu. Ad d-nini tagrest, asemmiḍ, adfel, abruri, qajjeɛ, aḍu, taɛeǧǧaǧt, ar taggara. Kunwi fkem-iyi-d tafsut. Ncallah tudert-nwen ad tili d tafsut. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar usmekti nniḍen. Tanemmirt.